अरे जौन मजा बाय गौवा में, ऊ मजा नहीं शहरी में। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? का हुआ बे, ते भंवरेस के नाचत हा? बाबू, एक बात बताई, अगर हमार माना तो। एक बात? हाँ। एक बात ना सारे, 10 बात बतावा। बाबू, अब कुछ बता देत ही, बे पर कुछ अमल करा। बहुत बेइज्जती होत है अपन ई टूटहा घर दुआर देख के, मड़हा देख के। हमका ई बेइज्जती बर्दाश्त ना है ना। एका जोन है, जानता है ना है, एका सब बेच के शहर में चला जोन है। बिजली रहे, लाइट रहे, 24 घंटा पानी रहे, बढ़िया पंखा में अपन आराम से लेटा रहा बे। अरे सारे, पुश्तैनी जमीन जायदाद बेच दी आजा बाबा का? हाँ, सब बेच द्या, यहाँ सब बेच द्या। अरे सारे, का बेची? बाबू, सब कुछ, खेत बगिया, खेत खलियान, घर दुआर, मकान सब बेच के शहर में चला, मकान लेके रहा। अब हमका ई बेइज्जती बर्दाश्त ना है ना, गाँव में ना रहा बाबू। वहाँ बिजली, पानी, लाइट सब कुछ 24 घंटा रहे। हम अब गाँव में 1 मिनट ना रह पाउब बाबू, ई बेइज्जती ना बर्दाश्त यार। के बेइज्जतिया करत है, ई तो बतउबी? अरे बाबू, हम स्कूल में पढ़े जाइत हुआँ बेइज्जती होत है बाबू, हम गाँव देश में जाइत हुआँ बेइज्जती होत है, हर जगह हमार बेइज्जती होत है। हमका ई बेइज्जती बर्दाश्त ना है ना, ऊंच नीच होइए बाद में, जानित ना है। अरे सारे, हमरे सब अगर गरीब है, अगर केहू गरीब कहत है तो एमन कौन बेइज्जती होत है? नहीं, हम यहाँ रहब ना। आपन जितना है खेत, घर दुआर, खेत खलियान, मकान सब बेच के शहर में चला, घर बनवा के रहा। अरे यार, तैं तो सारे आफत कइ दे है, लेकिन चल ठीक है, इकलौता लड़का है, जोन है उ तोरे है। चल, जोन कहत है हम यही करेब, राजी है, चल कइ देत ही, चल, चल, चल। चला। चले, चालू कर दे। बाबू, जोन मजा शहर में बा, उ गाँव ना, ना बाबू, चलता शहर में पता चले। का बे, पता चले का? चलता, वही देख्या, पता चले शहर में जोन मजा बाटे। अरे, तू अब का पीछे कइ के चला आवत हा? का भा? अरे, तू अब जाबा, हम जाई कहूँ ग्राहक ग्राहक देखे। तू जा अपन हुआँ घरे, चाय पानी व्यवस्था करा, हम आवत ही देख के, जा। सारे चूतिया घोड़ी। हे, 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 भाई, भाई। अरे यार, वही जानता, हम अपन घरा दुआरवा, खेतवा बरिया सब बेचत है, के ले वाला है? घरा दुआरवा, खेतवा बरिया सब बेचत है? हाँ भैया, सब बेचत है यार। हमार वही इकलौता लड़का है, जिदियान है शहर में घर दुआर लेता है, और वहीं हम जाके रहबे यार। केहू ले वाला ग्राहक कोई बढ़िया बताओ क्या? सब बेच देबे? सब एकदम टोटल बेच देबे, 1 धुर ना छोड़ब साला यहाँ। सही में बेचता है? हाँ यार। चल मोर भाई, फिर हम इनका लिख दे। सब ले लेबा? हाँ, सब ले ले, चला। चला फिर तुरंते लिख दी, चला। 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 चल जल्दी कर। चला, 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 दे दे। ले बाबू, वही शहर का मजा ले, बगली सब कुछ है, जोन खाए के मन का कहा, खाए ले। हम एका ना खाबे, एक काम करे, तू एक लोटा पानी लाग दे दे, यहाँ हमार संपाद लागत, आ जा लेके आवा। अरे, फल फ्रूट खा, मोटा या चार। अरे, तू रहे दे, मोटावा और कम का। अकेले खान बन जंगल में जैसे साला बनमानुस खान अकेले बैठा रहा है, न मनई, न मनई गंध ससुर। जा, पानी पिया, रह जाबे गाँव, गाँव आ रहे। तू रहे दे गाँव गाँव आ। पानी पी के जिए के परे। बाबू, 4 दिन बाद मकान मालिक का भाड़ा देक है। भाड़ा देक है? हाँ। तो देते ना भाड़वा यार। हम अपने लगे से कहाँ दी? अरे तो हम कहाँ लाई? जोन रहा तो सब बेच बाच के तो कर दे, तो देह लाग शहर मकान ले लेहन, और का चाहिए अब? रहा तो आ खीरा खरबूजा खात, अब कौन व्यवस्था करी? अरे तो बाबू, हमें लगे ना बाटे बाबू, एक काम करता, जाता देखता, पल्लेदारी वारी करता। पल्लेदारी? भाड़वा कैसे दीन जे? सारे नइके, जोन घरे घर दुआर रहन हुआँ गाँव में, मड़हा सड़हा ओका बेचवाए क भाई, अब ये साला न घरे के भहन न घाटे के भहन। और अब तोहार बेइज्जती न होए, हम जाई मजदूरी करी। सारे तोरे चक्कर में न घरे के रह गए न घाटे के। साला, गजब फंसा दिस हमका।